Tı mömin odəmiş. Jıqo şey heste ki, tı ıştə imoni həvate əzıniş. Sınnəti həvate bedə. Həvatdəniş, sınnəti səpe dəvarde bedə qədəy. Amma imoni səpe dəvarde bedəni çı bedə. Tı əgəm, fərğış ni, ımruje, maştəy, xoşə ruje, bədə ruje, tı əgəm vəyo Xıdo həxi yodo bekardəş, yəni bıvotəmon, şuur neşin ki, yodo bekardəş. Yəni ki, jıqo kardəş, yəni ki, xəbə ni çımi, bu dəvardəş çəy səpe, amma kənodə mandəkəs zındə ki, təmiz ındəşon. Amma bəçəy xoş ome bedə bə odəmon. İnson çiçi ki bəçəy xoş ome bedə, amma Xıdo yodo bekəmon əmə. Əmə konco bedəmon bıbəmon. Xıdo sıxani bəy bıvotəmon, Xıdo həxi bəy bıvotəmon. Xıdo həx ıme, ay binəm. Im merdışon qətə, duze? Im jıqo qətəni. Sən nohəx qətəşon qətə. Çımız nıku lap sıftədə tınən jəqonən nıvıştə bəni, amma çımınən fikir jəqonən, yəni. Yəni ə odəm be ki, hiç ki çəş nıkə ki, bəqəte. Yəni de hukuməti hiç problemış nıbe. Jilə bıvıştən. Məhz bım jı bıçı qətə. Əlbəttə, tolışi sədo bir nıqoşə. Hə? Yəni ıştən kinon jəydən ki, bəştə nezə tolışon jəydən ki, çəyon çəş bıtarso. Yəni de mı jəqonə kardedə bıməqə, de tı bıvind çiç bəkə. Dərəsdəş? Hacı Aslan abi. Ne, Hacı Aslan abi, qoroş votdənim, duyə sıxan ya. Duyə sıxan. Merdin omjun, hədərə bı məydon şudə. Söhbətım karde. Hilal ıştə məktub nıvıştə, şey, əmrış təkid nıkardə. Bı məktub handəni. Mı tışe teqinə tırkə. Ne, jıqo sıxanış votəni bəy. Əv votəş ki, tı nıvıştə be məqalədə çım dədə güya tolış bə, çım dədə tolış bəni, çım peş tolışi zıvoni zındəni bə. Çəmə əm nıvıştə ki, Hilal nıvıştə ki, əy mınış təhqir nıkardə. Duşən tojədən bıhandış. Mıni təhqir nıkardə. Imən qılə hənəke. Hukuməti lazıme ki, məsələ çı hakimiyyəti səviyyə yox, sağlığış bıvot, bir dəqiqə tolışi yanında. Im tolış bə hukuməti xoş ome qorə şedə əqlə tolışi jəydə. Çı bir vəziyyət ki yol. Amma nə həqiqətdə jəqonən ni. Yəni çə fəğıri qınoş bəni bə. Votə oxo. Konco votə? Yo əla, pə əla votə. Ancaq icən votdəm, mı tırkə xəbə seydənim ki, əy binəm. Im məsələ ki votəşe bə Rafiq Cəlilovi ki, ım jıqonə bə, təhqir bə, fılon ımış, kuyəşe bə tolışi dəmjoniş bə, çiç kardə. Əy ım bəzi qəzetədə nıvıştəşe. Çumçıko əy nıvışte, jəqonə az bəy reaksiyon doə jəqonə. Iştəm bilavasitə cəvob dəni bəy. Amma bo mı qəribə be ki, ım çı məsələy? Deməli, ım Hilali məsələ vardən, vardən kardən qıləy adi məişəti məsələ icən. Im siyasi məsələ vardən adi qıləy məişəti hadisə kardedən. Bımədən çəmə tolışon ıştən çiç kardedən. Ə ki həmonə çəy müdafiə komitə sədr. Bı müdafiə komitə sədri ki votəşe? Ki Hilali tını bıbə? Ki Hilali sıxani barədə bımi votəşe? Imən çəy votə ki nıvıştəşe. Bıvind çı kom prasyon şedən iyo. Im ğəzən jıqo qılədə ki, donəvinəş patəyon kədə yəni. Im ənə qılədə, bəyəndı perisidə, bedəni zıne lobiyə kome və yo qandım kome, cəv kome. Zındəş tı? Jıqo qıləy vəziyyət soxtedə hukumət bo əmə ki, iyo hiç ki nıznıku ki bə kom məzhəbi qulluq kardə, ki bə kovrə şedə, ki çiçiş bedə. Ancaq arədə icən votdəm. Iştə koy bəkə. Əve az mətbuat konfransədə votme ki, əy bıznən ki, əmə əy vabədəmon, vabədəmon, ne. De tədbiri, de mətbuat konfranson, de mitinqon əmə vado nibəznemon. Çumçıko hukumət əgəm əy vado, bəştə ıştəni sübut bəkə ki, nəşə az şodəme bəçəy cifon. Ha, ıştənım şodəme. Amma çəmə məqsəd əve ki, əy nıkıştın. Çəy nıkıştın, amma de co roy bəkəmon, amma mətbuat konfransədə jəqo şərait nıbe az bıvotım. Amma ki xəbə səy, ha, şımə bıdəm bekardınız, co tədbiron heste, bəli, hestimone. Çəmə ku dəlil, plan heste, kom kom bəkəmon, çoknə bəkəmon, intəhası bə şeyi xatır və ya əvon nıvotme. İyən hələ fikir kardəm ki, vaxtış ni vote. İnşallah, jıqonə qıləy məqalə bənıvıştem və ya əvon izah bəkəm ki, əmə çiç omə bıkəmon. Çumçıko ım, yəni çikisə ve ağılmand, çikisə kam ağılmand be, məsələn, çikisə ve əzım be, çikisə kam əzım be, məsələn, zındəş tı. Jıqo şunin hestin ki, məsələn, ıştə jıqo kardə konin hestin ki, çımı çəy xəbənim. Çımı kardə konin hestin, ıştə xəbənim, məsələn. Im jıqo prosesyon hestin ki, ya bıə. Imon bəmə lazıme ki, prosesyon çəşnə şedən, prosesyon. Im Hilali səvəy dılətın səlomət bımədo. İnşallah, jıqo şedəni bəkəşe. Ki çəvon umr səbəbe. Əvon fidəşone bə Osmanən beşon. Çəvon umr səbəbe. Bəvotə çəmə Hilal ne, çəmə tolış həmmə iterm nıoldı. Əmi, çımı piyəme. Çımı bı piyə muğabilədə əqəm kisi fikir bıkə ki, çımı votəyon ya çımı nıvıştəyon, bə mınən nıvıştedən, ya çımı peşto çaxodə, fılon şey bıçı jənə nıvışte, fılon şey jənə bıçı nıvışte. Axı mı, çımı nıvıştə bir məqalə, Məryəm xanımi dədə cəvo fasonəni. Bəli. Hərçənd ki, bo mı aybe, məsələn, bə jeni cəvo də. Ancəx bo mı məsələn bəysən ve aybe ki, tolışon və ayışədə Hollandiyadə bəy cəlnəcidə, məsələn, çəy şuyəş nəkışte, çəy zoəş nəkışte. Məsələn bəysən ve aybe bo mı, məsələn. Əmma bo mı ım faciəy ki, jəqo faciə beşə odəm, icən muraciət kardə bə Azərbaycani hüquq mühafizə orqanon ki, şımə tikə insonəti sıfətın bıbu, hiç nıbu tikə çok rəftor bıkən de odəmi. Yəni votə ki, əmə bəvon muraciət bıkəmon, bəlkə əmon vadən Hilali. Tı axı pəynə dəvardaş, ay çımı bobə, ay çımı moə. Şımə bo şımə dərs bedəni bəs. Tı bəbe bənə Novruzəli yəni qəp bıjəni hovəyo. Beşi və elan bıkə ki, zə tolışon şımə bəyo mardəşon. Bəştən səpo. Ki qətdə bıjəno, bıkışto, bıtəpıno, vılo bıkə, xunekə, çiç kadəşon bıkə, tolışon azad. Səpe jənə bıvotə, ay bıdə. Bı səviyyədə nıvotə, hiç nıbu bə mıəyyən qədər oxşar bə sıxanon bıkə. Əve, çəy bəpeştə bə mı nıvıştedə ki, qıləy çı bızım ki, eştən bəzne. Əv tı çaxı jədə bə mı, çı bızım, ay Hilal, bir dəfə mı qıləy. Sıxanon bəşmə sədə şəşenin, az zındəm çiç kardəm, çi konco nıvıştedəm. Əqəm de har cənə odəmi ağli əmə rəftor bıkəmon, ay çımı bilə. Əmma hiç əzınim kardə. Çımi sıftə bınə bedə odəmi ıştən xıyzoni kardəmi, xəy kuyə. Tı bəzneş kardə ki, tı har ruj bışi hamçə xəbə bıstən ki, ım jim votə bışi qılə num bıstən, bışum ya nışum. Əmma ni çı xıyzon be, çı merdəti be ki. Jəqo jəqo ni bə ki. Im xəlqi kuyən jınəni, bəbe odəm bəbe bızıno ki, çımı vırə kome, çımı zınəy çiç. Az çiç bəznem kardə. Çımi nəticəş çiç bəbe. Im sıxani votdəm. Maştə çımi cəvobi doy bəznem yəni. Yəni odəm de qılə sıxani bəzne kardə. Im xəlqi eğandı bə çıl qazına qıli çoli dılə. Bə bir oqəto. Yəni bəzne kardə ki, ay, peroxrımə, nav bıbə. Qıləy seminci variant mandə ki, hiç kardə nızındə, hiç nıbu, hiç nıkə. Ni, bevəci nıkə. Sətəş. Hiç nıbu bevəci nıkə. Hani ım ovil ın kartə kəson bəçi lazım. Əmma həmə çok zındəmon ki, otəmən pəynə dəvardə ın Novruzəli məsələ. Im məsələ çiçe, əmon çinə bardedə. Imruj bınıştəmon, ki həmonə şey bəbe. Biyən bəçəmə sə bəjen ki, əmə ya gijə tolışonin ki, bə dast mındəniş əz nəymo kardə. Əve hiç nıbu i kərə əmə sıbut bıkəmon ki, əmə gij ni. İnşallah, çımı umum heste ki, əmə nəinki sıbut bəkəmon, sıbutımon kardə. Lap kamışım. Miyən tikə səbr karde lazım. Miyən lazım ki, qırdə bıbəm, qırdə bıbəm. Ve qırdə bıbəm. Bəmı səhv kardəni, har ruj bım bınıştəni. Iştən, çımı bu sənət nıvıştə, nıvıştə. Əmma hərdəm bir jıqo tədbirən lazım ki, əmə bə yəndı bımidəm o şoy bıkəmon ki, həmə i vırədə. İnşallah, şo vaxtədə qırdə bəbimon, Fəxrəddin müəllim. İnşallah. Xıdo həmə şo bıkə. Iştə dıl pure, bəmə vaxtən ənə ni, kameradən ənə enerji ni, səbədə. İnşallah Xıdo ıştə enerjini okıştı. Tı bo tolışə xəlği vey əzizə odəmiş. Mı jıqo zındəm ki, tolışonən bəmı minnətdor bəbin ki, şımənım de Fəxrəddin müəllimi tanış kardə. Şımə i kərə kəynə bəmə ser, inşallah. Bo gələcək umə jurnaliston, ıştəni jurnaliston dəni, əncəx zındəm ki, bo mı qılə qıymətinə dəyərinə kadronin və bo gələcək nəsli, bo gələcək tolışə xəlği yodiqor bəmande Fəxrəddin müəllimi, əmə inşallah ələdərəsənimon, çı ğıncəğo dəvarəsəmon inşallah. Sağ bıbən, ve sağ bıbən. Xıdo koməq bıbu. Sağ bıbən.